Chi'iltak, k'u me xi, yan vuelta li' oyotik ta jlo'iltatik jutuk ta k'usi stak' lo'iltatik li' ta jkuxlejaltik ta sba banamil ta ora. Jech k'u chal ep ta vuelta kaloj y k'usi oy ta ko'nton ta sventa ta jmuyesan videoetik li' sventa jkolta jbatik k'usi xkotkintik, k'usi mu xkotkintik. Y ja' yu'un oy k'usi yu'un ti ta jk'an ta jlo'ilta, sk'an lo'iltael el ta sventa noxtok ta jkuxlejtike. Oy jun jbel k'op laj k'upin y ja' melel li k'usi ta xk'ot ta pasel, ti ta xal jun bijil vinik ti muyuk k'usi moton o matanal li' ta kuxlejale. Muyuk k'usi xu' ta jeche' no'ox, muyuk chatoj o muyuk k'usi chak'exta ti xu' oy k'usi xata li' ta sba banamile. Y ja' melel, chak' ejemplo ta sventa k'u x'elan chkich'tik ik'. Me chkich'tik ik'e, ma'uk matanal li ik' ta xkich'tike, persa tsk'an ch'abtej li jpulmontik sventa xu' ch'och el li ik' y lek oy smelol ch'abtej li jbek'taltik li' ta sba banamile. Skotol k'usiuk ta jpastik li' ta sba banamile ma'uk chkich'tik k'elanbel, ma'uk matanal. Oy stojol skotol li k'usi ta jtatik xk'ataj matanal ta k'elele. Bu ta jk'an ta xik'ot un ta skotol k'u chal chkal li'e? Ta yan jvideo li bu ach' to laj jmuyes mas jutuk ep boch'o la sk'el y chkil ti mas oy ta ko'ntontik ban o ja' mas tzakoj ko'ntontik o li polítika. Yan vuelta ta jcha'lo'ilta y ta xkak' jun comentario ta sventa, antes de que xkal el ta sventa li', oy boch'otik laj yalbikun ti oy muyuk yibel li k'usi laj kale. Y persa ep ta vuelta kaloj, oy k'usi xu' chkal ti oy ban mu xk'ot ta bo'nton o ma'uk jech smelol xbate, pero yan vuelta chkalboxuk, skotol k'usi ta jmuyes li'e idea ku'une, ja' ti me oy k'usi xabotkin bo'tike ak'bikun jna' li k'usi mu xkotkine y jech xajambikun el jsat para que xu' lek oy smelol chbat skotol li k'usi ta xkalelantik batele. Porque oy boch'o ja' te stik'oj sba ta polítika y sna' k'u x'elan ta x'abtej batel li polítika. Pero oy boch'o ti muyuk chil k'u x'elan ch'abtej batele. Jik'a ban oy ma'uk stuk'il k'u x'elan ta xich' alel batel, pero yan vuelta chkalboxuk, bu'une abiertoun ta sventa xijlo'elajutik, chkaltik k'usi muyuk lek, k'usi, es más, hasta xu' jpastik jun video para que xu' jk'eltik k'usi snopbene, k'u yu'un jech chal li jun boch'o mu xk'ot ta yo'nton o bu muyuk yibel li a'yejetik k'usitik ta xich' alele. Y xchibal k'usi laj yalbikun ta sventa ti oy muyuk yibel ta sk'op Dios. Laj kal desde ta slikeb que li' kanal o li' videoetik ta jmuyese ma'uk sventa jch'unolajeletik, sventa yu'un skotol li kristianoetik boch'o xlo'eltaik tzotzil, sventa ta jeltik el jutuk jnopbentik. Li boch'otik tsk'an chchol sk'op Dios ta sventa k'u x'elan polítikae, te oy temploetik, ak'o lo'elajikuk, lek oy. Me tsk'an smuyesik svideoik ta skanaletik no'ox ixtok, lek oy. Pero idea ku'un bu'ne ja' ti jkotoltik, ya sea jch'unolajelot, ma'uk jch'unolajelot, jmojuk jtzom jbatik y jeltik el jnopbentik ti li' ta jkuxlejaltik oyotike. Ahora chi'och ta sventa un ti k'u yu'un chkal muyuk k'usi matanal li' ta sba banamile. Lo'eltatik yan vuelta un ta sventa li polítika, k'u yu'un un ben ep cha'ik tak'in, oy ta sk'elanik k'usitik li boch'otik ta sk'an ta xtajinike. Yan vuelta chijk'ototik k'u chal laj kaltik xo'onox tal, yu'un oy k'usi sk'elojik batel. Y k'usi principal mas tsots sk'oplal ta sventa tsk'an ta jna'tike, ep xa ta vuelta kalilanoj, ja' sgenteal y ya'yej k'usi ta xalbon, que ma'ukuk no'ox oy ta yo'nton bat sjot' skotol li k'usi oy te k'alal chk'otik ta antelale. Jch'unoj ti bu'une ti oy to gente, ti oy to kristiano ti ta melel oy ta yo'nton tsk'el slumal, ti ta melel oy ta yo'nton ta stuk'ulan li k'usitik sk'an yu'un li xchi'iltak y ma'uk no'ox bat sjop skotol li k'usi xu' stak' elk'anel te. Y ja' yu'un me oy to boch'o jech ta melele, bu'utik oy ta jk'obtik, bu'utik oy ta jtojoltik ti ta jeltik boch'o ta jt'untike, ti ma'ukuk xijpatutik jchuk'tik ta skoj ti oy matanal, ji'i. Ma'uk matanal yu'un oy k'usi ta xatoj, ak'ok ma'uk bo't ba li directamente chatoj el li' oy tak'in, pero ta skoj k'u x'elan xu' xich' k'elel jteklumaltik, xu' muyuk tstuk'ulan jkayantik, xu' muyuk tstuk'ulan jparajiantik, xu' muyuk k'usi cha'ik k'alal ja' xa te chotolike, ja' te ta jtojtik un ti jkuytik yan to sba matanal. Lavich' jun arefresco, lavich' jun avuni pan, mu na' me lavich' junuk avuni k'u' o k'usiuk ti la'ak'bate. K'ajomal te nel o y ja' te la toj xk'ataj matanal la vich' yilel. Pero xi la toj ta skoj yu'un ma'uk xa nop ta sventa k'u x'elan oy ta yo'nton, k'usi chal, k'usi ya'yej, k'usi tsk'an tspas me k'ote, k'u x'elan un sgenteal, boch'o k'usi tsk'elanbote. Yan buelta chkalboxuk, ma'uk yu'un mu stak' xa ch'amik li matanale. Pero k'usi ta jk'an chkalboxuk ana'ik ja' ti mu'yuk k'usi matanal me yu'un ja' jech x'elan sk'elojik batele. Pero sa oy bu ta xich' tojel. Y ja' yu'un tsots sk'oplal un ti tsk'an bu'utik ta jeltik jnopbentik sventa mu jnoptik ta sventa chijbatutik ta matanal. Y ja' xich' kaj jvototik, jbatkutik ta sventa ya'yejal, ta sventa sgenteal. Y na'oj ke me la vich' jun uni matanali, me la tsak tak'in, ke ja' mas k'exlal sba chkil li vu'un ta sventa k'alal chich' tsakel tak'in. Mu'yuk kiloj, mu'yuk boch'o yak'ojun. Pero ep ka'yoj tslo'iltayik ti oy tak'in ta xak'ik o ta sventa yu'un chak' skredencial li jun gente. Y ja' te tspasbat votar ta jun partidoe. Ven k'exlal sba li k'alal jech ta jpastike y ja' nopo ava'i yu'un amoton ak'uy yu'un ti tak'ine. Pero ta slajeb chavil k'u x'elan ch-abtej jun li boch'o chk'ote, ma'uk matanal, te chatoj oxib jabil ta k'u x'elan mi uts tstuk'ulan jlumaltik li jun aj-abtel bu ta xk'ote. Xchibal li k'usi chkil mas chich' lo'iltael ta ora, ta jkomtsantik likeluk li polítika, jujuntal ta jnoptik xa batel k'u x'elan ta jk'eltik el li j-abtel ku'untike. Pero xchibal li k'usi ven lok'em ta slo'ilaj, mu jna' me yik'al van ka'yojtik jkotoltik, porque kasi skotol li tsotsile boch'o oy scelulare ta stunes li k'u x'elan chich' takel batel mensajetik ta WhatsApp. Ke ti ta xelk'anbutik ali información, ke ja' skotoli me chak'anik ta jpastik junuk video especialmente sventa k'usitik chich'butik li WhatsApp, k'u x'elan nitil tsakal xchu'uk Facebook skotole. Ta xu' jlo'iltatik ta yan video, pero k'usi ta jk'an chkalboxuk ejemplo ta sventa li'e yu'un ep boch'o chalik chka'i ti lik o yu'un tale. Ti bueno, ja' matanal, ja' yu'un ja' ta jtunestik jech, oy yantik ali aplicacionetik ta sventa mensaje ti ojtikinbilik xa tale. Ma'ukik no'ox li chib bu li' chkalboxuk, jech k'u cha'al Telegram xchi'uk Signal, oy yantik. Pero chib ti mas ja' spasik kompetir xchi'uk li WhatsApp ta orae. Y ma'uk no'ox te oy chib, pero buchi sut ta sventa ba' chibike, ja' ti tsnikbot amega. Me chatunes stuk li va' yantik chib mensajeria, en kambio li WhatsAppe ja' te nitil tal xchi'uk me xatik' jun apakete ta sin limite. Ja' matanal chak'bot k'u sjalil ti apakete te oye. Ja' xa no'ox ti jelele, pero yan buelta chijsutuk. Yu'un ja' tsulul, yu'un ja' matanal chlok' k'alal chatik' asaldo, te xa k'etmoj xtal xchu'uk. Pero chijk'ot yan buelta ta jkonklusióntik, o chkaltik mu'yuk k'usi matanal li' ta sba banamil. Me oy k'usi jun, mas to me jun empresa, oy k'usi ta xak'bote yu'un sna'oj oy k'usi xu' yu'un ta xich'bot ke ta xtun yu'une. Ke xu' tslok'esbe tak'in, xu' tslok'esbe k'usi oy ta yo'nton stuke. Y ja' yu'un ja' un ti chib k'usi ta jk'an ta jlo'ilta, yan vuelta chkalboxuk. Me chak'anik jun, k'usi laj kaltik ta sba vuelta, lek jutuk xbat jlumaltik oxib jabil xtal, chich' t'ujel ach' ajvalile. Mu xijbatutik ti ta matanale, mu xbat jnopbentik ti xkaltik yu'un matanal. Y ja' ali o ja' mas ep laj yak'bun matanal. Y ja' te ta jkak' jvotoe. Y yan vuelta, me chak'anik oy seguridad ta celularik, ta k'usiuk chatunesike. Mu xabatik noxtok ta sventa ti yu'un ja' matanal meli'e. Mo'oj, oy k'usitik k'elanbilutik, oy k'usitik matanal chk'isi abel. Pero ke ta slajeb k'ope yu'un oy k'usi tstabik chilik. Ep k'usi stak' lo'iltael ta sventa un li chib k'usi laj kalboxuk li'e, en especial ta sventa noxtok li mensajeria ti ta WhatsApp, ke oy ech' no'ox yan ta sba xi'el k'u x'elan chbat, ke yu'un tsk'elik mensaje, ke skotol. Ma'uk jech li k'u x'elan ta x'abtej skotole, ta sventa li chelk'anik dato taktike oy smelol k'u x'elan. Pero yan vuelta chkalboxuk, yu'un oy k'usi tstabe chil yo' xu' matanal chak'bot o xu' tsulul jutuk stojol ta xak'bot, ak'uk cha'al te k'o no'ox asaldo. Pero oy k'usi tstabe. Ja' li k'usi ta sk'an ta jeltik jnopbentik, jchi'iltak, ti mu jnoptik skotol li ta sba banamile matanal.